Nò, bò, vistu chì ghjungu cusì, nò, ghjustu par dì ancu, dunque, di in seguitu, ùn sò micca s'Anna s'hè cuntentata di leghje ciò ch'ella era scrittu, dunque, in lu testu, s'ella hà fattu una presentazione, ùn mi vulariu micca ripete, è sì ci sò e ripetizione, mi ne scusarete, ghjustu par dì chì dunque in seguitu à u travagliu di a Cummissione, ch'ellu era statu decisu incù d'altri gruppi, è pensu à u gruppu di Jean-Martin Mondoloni, ancu s'è Jean-Martin ùn hè micca quì, di fà redazzione di stu testu, in seguitu, dunque, à tutte e muzione chì sò state vutate quì in st'assemblea, in seguitu à u scontru di Blanquer, ma dinò in seguitu à l'audizione chì no avemu fattu pà via di a cummissione incù i prufissori di lingua è di cultura corsa, ma micca solu, dinò incù i cunsiglieri pedagogichi. Ci hè parsu dunque chì micca di fà dinò un'altra muzione, ma di fà dunque stu testu è dunque cifratu da tutti i gruppi quì di st'assemblea, ci hè parsu dunque ch'ellu era più logicu è di fà redazzione di stu testu, dunque. Aviamu messu parechji punti, dopu avè intesu tuttu ciò chì i presidenti di i gruppi avianu da dì, n'avemu fattu un riassuntu è dunque vi prupunemu di vutà par stu testu quì di risuluzione. Bon, pensu chì ùn ci hè... À ringrazià vi. À ringrazià vi assai. Bon, pensu chì ùn ci hè micca una intervenzione contr'à u testu, postu ch'ellu hè presentatu da tutti. Emu da dumandà a pusizione di u Presidente di u Cunsigliu Esecutivu, ma cum'ellu face parte di quelli chì u presentanu, pensu chì hè à prò di stu testu. Ùn mi sbagliu micca, eh? Ùn avete micca cambiatu d'avisu? Eh? Bon, allora, ciò ch'emu da fà, l'emu da vutà, pò dassi, eh? Qui est pour ? Qui est contre ? Qui s'abstient ? Non-participation. Le projet de résolution solennelle est adopté à l'unanimité de l'Assemblée de Corse. Je vous remercie.